Japuꞌñi baꞌ na ñich gu primer xi jaisak chi guiꞌ na gatuuk dɨr, bo na guꞌ gu cabina y media puiꞌp tu bidrios guiꞌ na gatuuk dɨr, cabina gu gook ɨꞌlhich jaꞌnni. Dhiꞌ jɨꞌ ñich bɨɨx xi chuumsak baꞌ gio guiꞌ chi de pelón na ñich xi jaisak. Total buimgidhak dhiꞌx jaikix bɨɨx, bham bha mamaax guñ sussak bha bidrios kɨꞌn. Bak na ñich bha kɨɨyasak. Baꞌ puꞌñi janoꞌ dɨr jañ baꞌ bhañ bɨkañ jix buam jiñ aaꞌndaꞌ, puiꞌ pɨk nañ jiñ buaꞌp jañ jiñ aaꞌ, xi nañ ampɨx ba yaaraꞌp jañ jiñ aaꞌ. Aañ baꞌ janoꞌ dɨr cham tuꞌ ka ioꞌdaꞌ pɨk. Palhɨɨp jañ xi iꞌ, sia guñ aꞌmi dho tɨip kaiꞌch am órale, órale maaꞌn bhaiꞌ ioꞌ, dai na guꞌ cham. Nañ guꞌ bax maat nañ puꞌñi cham eechu tu maim. Cada nañ maimɨ puꞌñi tuꞌ nañ pɨx jax buadaꞌ, nañ pɨx jiñ buadaꞌ. Tonses baꞌ cham kañ kuraaraꞌ nañ ioꞌdaꞌ. Mɨkkat baꞌ na ñich bañ chia baꞌ puꞌñiñ chɨtda am, na por na mi xiñ kɨɨꞌndaꞌ muiꞌ gu jaꞌtkam. Por na jimmɨdat norte nañ guꞌ, bueno, janoꞌ en aquel momento jimmɨdat iñ jia. Bɨɨx aixim baꞌ pues, baꞌ dhiꞌ xiñ kɨɨꞌndaꞌm baꞌ dhiꞌ kɨꞌn, mismo miꞌ kam nañ paiꞌ kio cham tuꞌ mɨk. Baꞌ janoꞌ dɨr jañ baꞌ bañ chiandaꞌ, baꞌ nañ dhɨr puꞌñi bañ chiandaꞌ nañ giop ba ioꞌdaꞌ, cham tuꞌ puꞌñi kañ ñanaan bichardɨi, sia eechu baꞌ ba tu ioꞌdɨi. Por eso ñañ baꞌ puꞌñi jam tɨtdadaꞌ na pim xi ja nuukaꞌndaꞌ gu jam trook.